شملہ ہے، بھنڈی ہے، کھیرا ہے، اس تو بعد رخمانی۔ بہت مہنگے ہیں بھائی صاحب۔ تاں اگے عوام آخی رہی ہے کہ مہنگائی ہے ہی کونی۔ مہنگائی تو ہر جگہ میں ہوتے ہیں بھائی، جو چیز مہنگائی ہوتے ہیں تو ہر جگہ پر ہوتے ہیں۔ لوگ فروٹاں کی چھوڑی نا، اتھا کنی رہی ہے جی سیمنٹ۔ سیمنٹ مہنگا ہویا۔ بس خوشی عوام لوائی رہی ہے۔ بہت خوشی جناب، عوام لوائی رہی ہے۔ اور ٹھیک؟ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی، اک نئی ویڈیو کنی تے۔ اج موسم جیڑا ہے جی، اج انتہائی خوبصورت ہے، دھوپ جیڑی ہے جی، او انی ہے۔ مین کہ آسمانے پر اج میل جئی بنتی ہے، تے جس نی وجہ سے دھوپ جیڑی ہے جی، او انی ہے، پر گرمی جیڑی ہے جی، او سٹل اسے طرح، او کونی گھٹی ہے۔ تے باقی اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر جی، ساں تکنے اس ویلے ساڑی گاں، تے گاں کھلتی ہے بوٹیاں نے نیچے، چھام لوائی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے، کھائی پی رہی ہے۔ ہن لکڑیاں نی طرف تکی رہی ہے، اس نال جیڑی خارش اسی لگی ہوئی نا، او کھنی رہی ہے۔ باقی بکریاں جیڑیاں ہیں جی، او گیاں واں باہر چرنے واسطے، انجوائے کرنے واسطے، کھانے پینے واسطے۔ تے باقی او ویکھنے تساں، اتھوں گیا جی مرغا، لکڑیاں نے اولے ہوئی تے۔ اے مرغا جیڑا آیا سی نا جی، اے کسے نا سی، اے ساڑا نہیں سی، جیڑا اتھے ساڑے گھر آیا کوئی چگنے شگنے واسطے۔ باقی اے ویکھو تساں ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ او پچھے اساں کی مکان نظر اچھنا ہوسی ہے، اے مکان پچھلے دیہاڑے تیار ہوئی رہیا سی، ہن تساں تکنے ہوسو فل ریڈی ہوئی چکیا ہے، جا پچھے اساں کی چٹا مکان نظر آیا۔ اے وی ہن فل تیار ہوئی چکیا، رنگ شنگ اسی ہوئی گیا، ماربل جیڑا اسی لگنا سی او وی لگی چکیا، تاں ہن بس بندے اسی کی آسانی بسانے، بس ہن اس نی دعا ہونے جوگی رہنی ہے، تاں باقی کم جیڑا جی او مکمل ہے۔ دوستو، فائنلی خادم آباد بازار اساں پہنچی آئے ہاں۔ موٹرسائیکل اساں اے دا کھلایا چھاماں نے نیچے۔ ساں پتہ ہی ہے، گرمیاں نا سیزن ہے، گرمیاں نے سیزن چ باہر کون کھلانا، تو موٹرسائیکل جے کھلانے پینے نا، او بوٹیاں نے تھلے کھلانے پینے، کیوں جے بعد ساں بوہنا، تو فیر موٹرسائیکل بہن کونی ہونا، تو فیر کم جیڑا ہے جی او دعا ہو جانا۔ اے خادم آباد بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی خادم آباد بازار نا۔ اج اتھا عوام آئی نا، او تھوڑی جئی زیادہ آ پچھلے جمعے نی نسبت، کیونکہ اج اساں رش نی صورت حال چیک کری سکنے جی، کتنا زیادہ اتھا رش ہے۔ اج تے گڈیاں دوئیاں وی اتھا آئیاں، پھیری آلیاں وی۔ ہر ورائٹی اتھا آئی آ، سبزی وی آئی آ، فروٹ وی آیا۔ سبزی جیڑی ہے جی، او تازی تازی ہے، شملہ ہے، بھنڈی ہے، کھیرا ہے، اس تو بعد رخمانی، ماشاءاللہ، آڑو، ٹینڈا، کدو، ہر چیز آئی ہے جی اتھا، ماشاءاللہ۔ اور سب کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک بھائی۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بڑی دیر بعد مڑے ہو؟ جی بھائی۔ کوئی گئے سو عید منانے ساں؟ بس ادھر ہی ہے یار۔ پچھلے جمعے کونی آئے ہو؟ پچھلے جمعے نہیں آئے تھے، چھٹی پر۔ چھٹی پر سو؟ جی۔ تو ماشاءاللہ ساں فروٹ وی رکھیا، تو سبزی وی رکھی ہوئی ہے۔ بھائی، بس سبزی فروٹ مکس۔ تو اے نویں چیز کیا ہے؟ اے کیا آخنے، لیچی آخنے، کیا ہے؟ نہ، اے لیچی نہیں، چیری ہوسی ہے۔ چیری۔ چیری، ہاں، چیری ہوسی ہے جی، چیری۔ ماشاءاللہ ساں تکو جی، بھاپے ہور اتھا ورائٹی لائی ہے، سبزی تا فروٹ دونی، ماشاءاللہ۔ خان صاحب۔ جی بھائی۔ خاص چیز کیا ہے ساں اس ویلے؟ خاص خاص چیز جو ہے، آڑو بھی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور لیچی۔ لیچی نہیں ہے اے، چیری۔ چیری ہے۔ ٹھیک ہے جی، خان صاحب کی آپ کوئی نام پتہ ہے نا، بیچنا کیا ہے، کیا ہے۔ ہاں، ماشاءاللہ، آم تو کوئی نہ لائے، نیمبو دا نہ، میں نہ، رس نہ، سکی گیا۔ کننے نے قابل کونی ہے۔ او وی عوام نے نیمبو نہیں کنا ہے۔ کیونکہ شکنجی انہاں نی اج کل چلی رہی ہے جی، انہاں نی ڈیمانڈ جیڑی ہے جی، او بہت ہی زیادہ ہے۔ وہ بھائی، بہت مہنگے ہیں بھائی صاحب۔ مہنگا ہے؟ کسا کلو ہے؟ نیمبو 600 روپے کلو ہے۔ 600 روپیہ کلو۔ اللہ خیر ہی کرے، مہنگائی بہت ہوئی گئی ہے۔ جی بھائی۔ تاں اگے عوام آخی رہی ہے کہ مہنگائی ہے ہی کونی۔ اے جنہاں نی گڈی ہے، او آخنے مہنگائی ہے۔ تاں اگے سوچی، انہاں خریداراں نی مہنگائی کتنی لگسی ہے۔ کیوں خان صاحب؟ جی بھائی، مہنگائی تو ہے نا۔ مہنگائی تو ہے نا جی، ہر جگہ ہی ہے اس ویلے۔ خرچہ بھی ہے نا بھائی، مہنگائی تو ہوسی۔ خان صاحب، ساں پونڈ ہوندا، تساں کی مہنگائی لگسی ہے؟ جی؟ ساں انگلینڈ سو، ساں پونڈ کمائی، تا تساں مہنگائی لگسی اتھے؟ کیوں نہیں، مہنگائی تو ہر جگہ میں ہوتے ہیں بھائی، جو چیز مہنگائی ہوتے ہیں تو ہر جگہ پر ہوتے ہیں۔ اساں برٹش لوگ تو نہیں ہے نا۔ ہاں، یہ دیسی بندہ ہے، جس کو مہنگائی بہت زیادہ لگتا ہے۔ اور اتھا وی آئی ہے جی ورائٹی، اے نیمبو جیڑا ہے، اے تھوڑا ڈفرنٹ ہے، اے گول نیمبو ہے، او ایسی لمبائی سی۔ اج اتھا تکو ساں، کافی اتھا ورائٹیاں آئیاں۔ ماشاءاللہ رونقاں لگیاں جی، اج بھاپے اتھا کافی آئے۔ پچھلے جمعے تے اساں کی اتھا کوئی بھاپا نظر کونی آیا سی، پر اج جیڑا جی کافی اتھا ماحول معاشرہ آیا۔ فائنلی نماز جمعہ پڑھی تے اساں آئی گئے جی باہر۔ جمعہ بازار نی صورت حال، عوام اتھا آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے جی، ماشاءاللہ۔ خان صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اج جیڑی اتھا بھال لگی ہوئی نا جی، او لگی ہوئی ہے نیمبواں نی، تے لوگ اتھا کنی رہے نیمبو شکنجی واسطے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ بڑی ٹھڈی ہوا کڈی رہے ہو۔ بس جی، اندر جمعہ پڑھنے پر پرسینہ پرسینہ ہوئی گیا۔ میں جمعہ ذرا اے سی نی ہوا لوائی جائے۔ اندر محلے کونی گئے، اتھے ہی بیٹھے رہے ہو؟ میں جمعہ پڑھیا نا، سلام نہیں پڑھیا۔ اچھا۔ کیونکہ والد کی، میں باہر ہی آئی گیا۔ اچھا، ساں اے سی نی ہوا لوایا۔ جی ہاں، بہو، کیسی ہوا آیا؟ بہترین ہے، ہن اندر بہیا، پتہ لگا نا۔ اچھو نا، سیٹ خالی ہے، دیکھو تساں۔ نہ نہ، اساں اندر آئی گئے، باہر نکلنا نہیں ہون گیا۔ کونی، خیر ہے، وچے بیٹھے رہے نا۔ ساریاں ہن جیڑیاں ہیں، باہر باہر ہوئی گیاں۔ ہاں۔ ہور سناؤ؟ شکر اللہ۔ تساں انتظار ہو رہیا ہن؟ والد صاحب نا تا بھائیاں نا۔ اچھا، ٹھیک ہے، باقی تا میں پورا۔ حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ بہترین۔ حاجی بننے جانے ہو ادھر، حاجی بننے جانے ہو؟ حاجیاں نی کمی سی کیا؟ ساں اے کمی پوری کیتی ہے۔ چلو جی، ٹھیک ہے، فیر انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔ باقی کیا جو ہے، اے بازار نے سائیں جو رونقاں چیک کراں جی، ماشاءاللہ، ساں تکو جی عوام کنی رہی ہے امب، ماشاءاللہ، امب جو ہے جی تازہ تازہ آیا عیدی صبح، کیوں کہ عیدی صبح جو لبھی رہیا سی، او تھوڑا پرانا ہوئی سکنا سی، پر ہن جیڑا امب ہے جی او تازہ ہے، کیوں کہ منڈی چوں اتنا تازہ تازہ مال آیا۔ اے دیکھو تساں، لوگ فروٹاں کی چھوڑی نا، تے اتھا کنی رہی ہے جی سیمنٹ۔ سیمنٹ پتہ نہیں سستا ہویا، مہنگا ہویا، پر عوام ہن سیمنٹا پئی ہے۔ ساری سب سو عوام او جئی رہی ہے جی سیمنٹا پر، سیمنٹ کننے واسطے۔ میں لگا سیمنٹ جیڑا ہے او سستا ہوئی گیا۔ اللہ بہتر جانسی ہے۔ اتھا وی گڈی لگی ہوئی ہے، اتھا وی عوام کنی رہی ہے امب، اتھا امب تا کھکھڑی دوئے، جیڑا عوام ہی سستا لگا تو او بس بکی ہے۔ اے بکی رہیا اتھا لال لال ٹماٹر ہے، ٹماٹر ہے، ٹماٹر ہے۔ اتھا دیکھو جی عوام شاپنگ کری تے جئی رہی ہے گڈیاں وچ۔ انہاں کندا سیمنٹ، سیمنٹ نا جا لدیا نے جی، او پچھے ڈگی لدیا۔ عوام امب کنی رہی ہے، پھلاں نا بادشاہ، ماشاءاللہ، اسی کری رہی ہے انجوائے۔ تے باقی عوام کچھ کنی تے ہن گھراں وچ جئی رہی ہے جی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ گرمی تو نہیں زیادہ؟ گرمی کونی۔ کونی ہے؟ ہاں، پسینہ جا۔ پسینہ ہے میں چونا پیا۔ کیا کنی رہے؟ مینگو۔ کیا صورت حال ہے؟ کسا اج بکی رہیا؟ اے 200، 250۔ 200 تو 250۔ سستا نہیں ہویا؟ اے ماما آ گیا جی، سپیشل ماڑے آستے امب آندا ہے۔ تے انہاں دسنا ہے، دینے نہیں نا۔ میں سمجھا ماڑے آستے آندا ہے، پر نہیں آندا ہے۔ اور سناؤ؟ السلام علیکم۔ ایہہ تے نکا مارے تے 200 روپے، تے باقی جوس شوس بنانے ہونے یا خالی سیب کھانے ہوئے؟ جوس ٹھیک ہے، ٹھنڈا ہونا، ٹھنڈا کری نا فریج، فیر پیو، فیر چنگا صحت واسطے۔ فریج رکھی تے کھاؤ فیر، ویسے نہیں ہونا ہے۔ میں فریج رکھی تے کھاؤ، ویسے نہیں ہونا ہے سسٹم۔ ویسے گرم آنا۔ پچھلے جمعے تک نہ کھایا اس نے، پچھلے جمعے تے ہے ہی کونی سی عوام۔ پچھلے جمعے عید منائی سی، بکرا گوشت، دانداں نا گوشت، قیمہ، کباباں چڑھی سی۔ ختم ہو گیا۔ ختم ہو گیا۔ ہن ذرا سبزیاں آلے پاسے آئے۔ چلو جی ٹھیک ہے، اے پاپا واحد جنہیں پرسینہ نہیں اچھنا۔ نہیں تے اتھا سارے کی کیا حال ہو جانا تھا، منہ دھون جانا، کپڑے دھون جانے، سارا کچھ جو دھون جانا۔ تے باقی سارا دیکھو، خان صاحب بہوں اج بزی ہے، میں بہوں بزی ہے اج، امب بیچنے کی، عوام کی دینے والا سی۔ تے اگے پچھے تے تکی کونی رہے، تکی رہے جو او شاپراں پر تکی رہتا اور عوام کی طرف تکی رہے، کہڑی طرفوں آواز ایسی ہے۔ اگے تساں کی بازاراں نی صورت حال چیک کراں جی۔ اے ویکھو تساں سٹل اجا عوام اسے طرح سیمٹ گھنی رہی ہے، اسی کی لوائی رہی ہے۔ اے پاپا ہوری جلے سیمٹ لوانے واسطے۔ اور ماسٹر صاحب؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ اور کوئی گئے سو؟ جمعہ پڑھیا جناب۔ پڑھی آئے ہو؟ پڑھی آئے۔ تے ہن کیا جلے سیمٹ لوانے واسطے کدھر؟ نہ، نہ، سیمٹ نہ لوانا، اج گرمی ہے۔ ہاں، کد لواسو فیر؟ جدوں ٹائم لبھا، کوئی جھڑ جھڑ پوے نا اللہ کرے۔ جھڑ آلے دہاڑے لواسو ہے؟ اللہ نی مرضی جناب، ہوتی ہوئی ہے۔ اللہ نی مرضی۔ بڑا افسوس ہے باوے نا۔ میں دعا وی مولوی نے ماں آیا سی۔ جی۔ میں دعا جا کرو، باوے اللہ جان چنگا کرن۔ آمین، آمین۔ بادشاہ اتھے پڑھنے رہن جناب۔ تے باقی اج سیمٹ آیا، میں نے کوئی سستا ہویا، مہنگا ہویا؟ سیمٹ لوائی اور سانا جی ماسٹر جی۔ سستا ہویا، مہنگا ہویا، کیا بنیا؟ سیمٹ مہنگا ہویا۔ مہنگا ہویا؟ ہاں، بجلی سستی ہوئی، سیمٹ مہنگا۔ اس خوشی وچ عوام لوائی رہی ہے۔ اس خوشی جناب عوام لوائی رہی ہے۔ اور ٹھیک ہے بھائیا۔ انہاں کوئی گھندا کون سیمٹ؟ جناب سامان شان گھننے پے۔ انہاں نے بھائی کوٹھیاں شوٹھیاں بنوائی رہے۔ ہاں، ٹھیکے گھندے نے؟ بڑے بلڈر ہے۔ بڑے بلڈر۔ مالک ہے جناب۔ بندے سارے انگلینڈ ہے۔ ہاں، ہاں۔ پنج چھ کوٹھیاں نی چابی انہاں کول ہے۔ آنے تری تری ہزار روپے دینے نہیں؟ ہاں، مہینے نا مہینہ آئی جانا۔ ہاں، تاں فیر کیا لوڑ ہے انہاں کی؟ ہاں، فیر کیہڑی لوڑ ہے دھیان لانے کی؟ ہاں، امب کھاسن تا، فروٹ کھاسن ہے۔ اور سناؤ جی، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ اج سیمٹ ہے یار نا، سیمٹ کننا ہونا؟ سیمٹ نہیں چاہیے ہونا۔ کونی ضرورت ہے؟ پئی گیا نمبر؟ نمبر پئی گیا۔ بھائیا کوئی کمی رہی نا، بھائیا کوئی انسان کم نہ ہوئی گیا ہوئے۔ اور تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کوئی جلے ہو؟ اس کی سیلف سٹارٹ ہے، کک کیاں مارنے ہو؟ بیٹری ڈیڈ۔ اچھا، بیٹری ڈیڈ ہے اس نی۔ بیٹری چارج کراؤ فیر۔ کرانے آں۔ ہاں۔ کیونکہ بازار جیڑا جی ہن ٹھڈا ہونا پیا تے پسینہ کافی نکلی آیا۔ تے عوام نی جیڑی کوشش ہن ایہہ ہے کہ ٹیماں گھر جلیا تے ٹیماں کھائی پی کنیا تے فیر انجوائے کریا۔ السلام علیکم۔ السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نا جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے ماڑے چاچے نا؟ جی، ارشد۔ کہڑی جا سوں؟ اے، عید بغان۔ اچھا، اس کول ملاقات ہوئی ہے کیا اک واری؟ ہاں، پتنے۔ ہاں، اے پاپا بڑے دوروں اچھنے جی اتھا خادم آباد اسپیشل شاپنگ کرنے واسطے، تے مزدوری کرنے واسطے۔ تے کہنے ادھر مزدوری کونی ہے؟ ادھر کونی جی، رولا ہی ہے ادھر۔ کیا وجہ؟ ادھر کونی، جنگل ہی ہے سارا، ادھر کے۔ اچھا، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ آخری جمعہ ہے؟ ہاں، انشاءاللہ آخری جمعہ۔ تے کدوں جائی رہے ہو واپس فیر؟ 3 تاریخ واپسی ہے۔ 3 تاریخ۔ کتنا ٹائم رہے ہو اتھے؟ ہاں، 2 مہینے کے۔ 2 مہینے۔ کتنے ٹائم بعد مڑے سو؟ 2 مہینے بعد۔ 4 مہینے بعد۔ اچھا، 4 مہینے بعد مڑے ہو۔ ہاں۔ مطلب سالا ہی اک دو چکر لانے رہنے ہو؟ ہاں، 4، 5 مہینے بعد انشاءاللہ مڑی اچھنا۔ ہن سیمی ریٹائرڈ ہوئی گیا نا۔ ہن گرمیاں نی مارے جائی رہے ہو یا ویسے ہی جائی رہے ہو؟ نہ، نہ، ویسے ٹائم ختم۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہو؟ ام کندے نے؟ ہاں، ام کندے۔ ام تساں گڈی آلے کولوں کندا؟ تو کندا ہے؟ نہ، نہ، اتھوں ٹھیک ہے، چنگا۔ خان چنگا بندہ ہے۔ صاف لگنا سی۔ اچھا، ٹھیک ہے یار۔ خان وی اج تازہ مال کڈھی رہیا، اپر لائی رہیا، فریش کری رہیا، عوام نی خدمت کری رہیا، ماشاءاللہ جی۔ تاں انکل اتھا آئے، ام شام انہاں کندا ہے۔ ہن اتھا جیڑی عوام رہی گئی نا جو او گھٹ ہی رہی ہے، تے باقی عوام جیڑی ہے جو ساری چلی گئی ہے۔ باقی عوام جیڑی ہے جی او بزی ہے اس ویلے سیمنٹ گھننے وچ۔ او جی لوائی رہے نے جو دکان والے لوائی رہے، اتھا دکان سیمنٹ ہے نہیں، ذرا سیمنٹ ختم ہویا سی، تاں کہ اگے فیر کوٹھی والے نے ٹھیکے دینے، تے او فیر اتھوں سیمنٹ وغیرہ کھننے۔ آؤ جی، تازہ تازہ مٹھا امب آ گیا جی، 200 روپیہ کلو تے 250 روپیہ کلو۔ ماشاءاللہ، پھلاں نا بادشاہ تھا، عوام آئی رہی سی کہ نہیں رہیا۔ کچھ امب نی ورائٹی جیڑی ہے جو او بن لگی ہوئی ہے، تے کچھ امب نی ورائٹی جیڑی ہے جی او ادھر اپر لگی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ، تک ام بہت ہی پیارا امب ہے جی، سواد آ جاسی جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کھانے کی سواد اچھی ہے، تے دیکھ رکھو تو سواد اچھی ہے۔ باقی فائنلی شاپنگ وغیرہ ہوئی گیا، تے ہن اساں اتھوں نکلنے آں باہر۔ تے عوام کھائی رہی اپنی دکان، مال مفت ہے نا، لبھا ہے انہاں کی، مہربانی۔ تے باقی آ نیمبو والے پاپے ہن جے شکنجی تے انہاں بہوں دتی ہے عوام کی بنانے واسطے۔ تے ہن جلنے کار، اج شاپنگ کرنے نا اور کرانے نا بڑا ہی مزہ آیا، سواد آیا۔ تے ہن جلنے کار، پتہ کہ سارا کچھ گلا ہوئی گیا۔ منہ تو پتہ ہی لگنا کہ دھون گیا، تے ماڑی مرضی ہے ہن کار جلی اتھے کھلی ہے نا، کیونکہ ہن ہوا جیڑی لگسی نا فریش تازی، او گھروں ہی لگسی، اتھوں نہیں لگن گی اے۔ باقی ایہہ کھلتا ہویا موٹر سائیکل، تے موٹر سائیکلاں لانے آں جی فروٹ۔ تے باقی جلنے آں کار۔ اج نی ویڈیو نے دوران کوئی کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی تے معاف کرے۔ بہت بہت جلد تساں نی خدمت اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔